Queen of Nzemaland. Bɛdele me ne la ɛhyɛ ekyi ala, fine. Mpɛle me nwo ekyi ngɔle Nzema. Menli bie yɛ bɛ adwenle kɛ, yɛdayɛ mɔɔ yɛlɛka Nzema ne anwo bie la, yɛfa yɛ gyakɛ yɛsia Nzema a bɛbahye yɛ, anzɛɛ bɛbayɛ yɛ asa. Noko akee, Nyamenle duma nu, yɛvi ɛke yɛkɔ Nzema, eza yɛsia yɛba, mɔɔ awie ɛngola yɛ nye nzɔ ɛnyɛ yɛ hwee. Bɛdabɛ mɔɔ bɛnze yɛ, yɛɛ bɛnwu yɛ bɔbɔ a boni a yɛbayɛ a? Bɛnwɔhola bɛnwɔyɛ hwee biala, ɔsiane ti a kɛ, Nzema ne la yɛ ahonle ne azo. Yɛka Nzema ne anwo bie, ɔsiane ti a kɛ yɛle Nzemama. Nzema arelemgbunli nee amanhene mɔɔ gua Nzema azɛlɛ ne azo la. Ɛnɛ nɔsolɛ ɛhye, me nee bɛ yɛnyia ye a. Ɛnɛ nɔsolɛ ɛhye, me nee bɛ yɛnyia ye a. Kɛmɔ bɛse bɛdabɛ yɛɛ bɛlɛ Nzema azɛlɛ ne, mɔti bɛlɛtɔne bɛali kɛ ɛnwea. Bɛlɛpɛ bɛ nwo bɛahonle la. Anrɛɛ ɔbayɛ me fɛ kɛ, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, mɔɔ mumua ne, ɔhonle dedee ɔhɔ ɔdwule Basam. Anwo de kɛ bɛdwu Basam noko, na bɛtɔne Basam azɛlɛ ne bɛdi. Na bɛpɛpɛ bɛ nwo nrɛlande. Na awie biala anwu kɛ bɛyɛ deɛ. Na awie biala anwu kɛ amgba bɛle arelemgbunli, bɛle amanhene. Na bɛse bɛdabɛ yɛɛ bɛfa bɛ sa bɛsi bɛ kɛnra kɛ, bɛdabɛ lɛ Nzema azɛlɛ ne a. Kɛkala saa bɛnwu, bɛdɔne azɛlɛ dededede. Bɛdɔne azɛlɛ bɛmaa nyɛvolɛ wɔ Teleku Bokazo. Nehane alie ne mɔ kɔti bɛdɔne bɛva bɛmaa nyɛvolɛ. Ɛnɛ ɛyɛvolɛ ɛlɛku dehele. Ɛnɛ o, nyɛvolɛ ɛlɛku dehele. Kakula ne dɔle azule ne anu wɔ Bokazo nehane la, yɛande nwolɛ edwɛkɛ. Ɔbo pɛ, yɛlɛ arelemgbunli, yɛlɛ amanhene wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Yɛlɛ DC, yɛlɛ MPs, yɛlɛ assemblyman, yɛlɛ menli ɛhye mɔ kɔti mɔɔ bɛdi gyima arane ne anu la o. Bɛangola bɛanga nwolɛ edwɛkɛ. Bɛnlea mɔɔ eza yezi anoma nzi la, bɛdo bɛ nye na bɛnlea. Kakula nrenya o. Bɛse galamsey, bɛye dededede. Bɛzɛkye Nzema debie biala. Kakula nrenya kyi mɔɔ ɔdaye mumua ne, ɔdaye yɛɛ ɔmaa ye papa nee ye maame bɛ sa kɔ bɛ nloa la. Bɛnlea adenle mɔɔ Adamus mɔ ɛva ye ɛva zo la. Bɛva petrol bɛgua kakula ne anwo zo bɛzɔ senle bɛyela ye. Kakula mɔɔ yeanyɛ boɛ mɔɔ yewu mɔɔ ɔla ɛkɛ ne la. Mɔti Nzema arelemgbunli nee amanhene, bɛdabɛ bɛdwenle ɔ. Bɛ diema raalɛ Queen Elizabeth yɛɛ bɛte ɔ ne la. Na meze kɛ membale Nzema la, awie babikye me yɛɛ kɛ, yɛɛ ɛdwazo a, ɛnee ɛlɛka kpanyinli edwɛkɛ. Ɛdwazo a, ɛnee ɛlɛka edwɛkɛ wɔahile kpanyinli, anzɛɛ ɛlɛka ɛtane wɔahile kpanyinli. Mera melua bɛ nye zo ɛke dedee, awie biala angola annwu me. Bɛdabɛ bɛse bɛyɛ se bɛgua Nzema ne anwo. Yɛdayɛ mɔɔ yɛdwazo mɔɔ yɛse yɛka yɛamaa Nzema ne ayɛ boɛ. Yɛsu yɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka yɛamaa Nzema ne ava ɛdanlɛ kpalɛ aheda la. Alehyenlɛ nee aledwolɛ yɛwɔ Nzema azɛlɛ ne azo nehane. So ɛnle kɛ yɛbɔ mbutulu yɛgua bɛ nye zo. Yɛlua ɛke bɔ a bɛnnwu yɛ, yɛɛ bɛnwu yɛ bɔbɔ a, bɛnwɔhola bɛnwɔyɛ yɛ hwee. Ɔsiane ti a le kɛ, yɛ ahonle ne la Nzema ne anwo zo. Yɛdwenle nwiɔ, yɛnle kɛ bɛmɔ mɔɔ bɛdi na bɛ ko yi a, ɛnee yewie na bɛndwenle awie biala anwo la. Nzema amanhene nee arelemgbunli, ɔnyɛ bɛ anunguase, ɔnyɛ bɛ nyiane bɔbɔ kɛ azɛlɛ, ɛhye se ɛkɛ me deɛ, ɛhye se ɛkɛ me deɛ. Bɛdo akonle dededede, bɛbodaboda bɛ nwo mɔɔ ɔgua hospital. Yoo, Goliath nee David. Se bɛnwu ye, bɛze kɛ Nzema ne le bɛ deɛ, mɔɔ bɛkulo la yɛɛ bɛfa Nzema ne bɛayɛ a. Se bɛnwu kɛ anyiemgba mumua ne ɛha bɛ la. Na mebɔ mpae kɛ Nzema arelemgbunli nee amanhene mɔɔ bɛse bɛnwɔli bɛnwɔboa Nzema ne na bɛbɔ ati sisi bɛ la, konle adɔ bɛ nu zɛ. Bɛhonle dedee bɛpɛpɛ bɛ nwo nrɛlande na bɛ funli agugua Nzema gua ne azo ɛbɔ nvoanvoanvoan. Mɔɔ bɛnrɛnyia awie bɔbɔ ɛnrɛsesa na yɛazie ye a. Nzɔne ati a bɛle abolɛ zɔhane a, bɛndwenle Nzema maanle ne anwo a? Azɛlɛ mɔɔ bɛtɔne bɛali la, azɛlɛ mɔɔ bɛdɔne dedee la, bɛha bɛ ti bɛkpula, wɔha kɛ yɛva yɛgye debie bie. Yɛzie ɛkɛ na Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra bɛhɔ nu a. Bɛdɔne azɛlɛ dedee, kenle ko mɔɔ bɛtɛtɛnla aze bɛtɛka ne kɛ, ezukoa mɔɔ yɛnyia la, yɛva yɛbuke gyima na mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛnyia bie ɛyɛ. No, bɛ deɛ ne ala didikpoku. Mɔɔ bɛdi na bɛawu la, yemɔ ala bɛlɛdwenle nwo a. Anrɛɛ bɛdwenle na bɛle menli yɛɛ bɛgua Nzema azɛlɛ ne azo nehane a? Ɛnea, kɛzi bɛfɛlɛ ye, Samenye dedee mɔɔ ɔba Awiane la, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛfo tɛnla kale nu na ɛlɛkɔ a, kale ne mɔɔ tɔ kuma nu, ɛlɛ ɛnrenzɛ bɔbɔ a ɛ ra ne ɔbaye. Bɛla kale mgbole nu yɛɛ aleɛ kye yɛsum, yɛsum. Bɛdabɛ bɛdwazo a bɛse, awie mɔɔ ɛlɛka Nzema ne anwo bie la, bɛkye bɛado fiade, anzɛɛ ɔnlɛ adenle ɔnva ɔ gyakɛ ɔnzi anzɛɛ. Bɛdabɛ bɛ nye ne mɔɔ dua kɛ la bɛnnwu debie ɔ. Bɛ nye ne mɔɔ duodua bɛ la, bɛnfa bɛnnwu aze. Bɛ nye ne mɔɔ duodua bɛ la, bɛnfa bɛnnwu debie ɔ. Yɛse bɛnwu sonla bɔbɔ kɛ ɔlɛka Nzema ne anwo bie ɔ, bɛdabɛ nzɔne tumi yɛɛ bɛlɛ, anaa nzɔne debie a bɛkola bɛayɛ ahenle ne a? Bɛngola bɛnyɛ awie biala ɛhwee. Ɔsiane ti a le kɛ yɛmɔ yɛdwenle yɛ kɔmɔ, yɛdwenle Nzema ne anwo. Yɛdwenle Nzema ne anwo. Bɛdwazo bɛse ɛdawɔ gya wɔ belemgbunli se yɛ Kaku Aka bie, yɛ Kaku Aka bie. Mekɛ mɔɔ tumivolɛ Kaku Aka pele yɛɛ alie Nzema azɛlɛ ne ado kɛ a, ɛnee ɛdawɔ gya wɔ belemgbunli ɛwɔ ni? Ɛnɛ wɔnwu ye kɛ bɛpele bɛkpondɛ azɛlɛ bie bɛdo ɛkɛ ne, ɛlɛbɔ wɔadɔne wɔali. Egu anwo ɛlɛtɔne bie la, ɛse wɔ azɛlɛ ɔ. Yemɔ yɛ nwo Goliath, mɔɔ ɔdaye noko yɛ ɔ nwo David la. Yemɔ yɛ nwo Goliath mɔɔ ɔdaye noko yɛhakyi David mɔɔ bɛhonle a. Goliath nee David. Asoo arelemgbunli mɔɔ bɛtɛnla sua zo, mɔɔ bɛmaa sua di boɛ, bɛdwenle ezuavolɛ ne anwo la, bɛ deɛ bɛlɛbobɔ bɛ nwo kɛlɛ. Bɛlɛbobɔ bɛ nwo kɛlɛ, bɛaboda bɛ nwo, bɛahile ngakula mɔɔ ɛlɛba la. Na sɛ ngakula noko dwazo na bɛlɛko a, nzɔne edwɛkɛ bɛbaha ɔ? Nzema arelemgbunli nee amanhene bie mɔ, anrɛɛ bɛdwenle. Ɔnyɛ maanzi bɛ nwo, ɔsiane ti a kɛ mɔɔ bɛdoa ye la, ɔde ala ne bie azo. Ɛhye ati yɛɛ bɛdabɛ noko bɛde ala ne bie azo, mɔɔ ti mɔɔ bɛlɛko bɛatiatia bɛ nwo a. Mɔɔ bɛli ɔ nzi la de ala ne bie azo la, ɛhye ati yɛɛ bɛdabɛ noko bɛde ala ne bie azo mɔɔ bɛlɛko konle zɔhane a. Boni ɔ? Nzɔne ati a Nzema arelemgbunli nee amanhene bie mɔɔ bɛwɔ sua ne azo, bɛnlɛ ɛlɔlɛ nteeko za bɛmmaa Nzema maanle ne a? Bɛhɔ bɛhɔdɔne Bassam, na awie biala anwu kɛ bɛyɛ deɛ, na bɛdabɛ yɛɛ bɛze ezukoa mgbole di a. Bɛhɔ bɛhɔdɔne Bassam, tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔ amuala, ɔhonle dedee ɔhɔdwule Bassam. Mɔti kɛzi mɔɔ bɛse bɛ deɛ bɛzenlenle bɛ na bɛlua nu ne ɔyɛ bɛ fɛ la, bɛhɔdɔne Bassam noko bɛboka nwolɛ. Ɛnee awie biala anwu kɛ bɛyɛ deɛ. Ɛnɛ nyɛvolɛ yɛhakyi dehelɛ wɔ Nzema azɛlɛ zo. Yɛ kulomani mɔ yɛhakyi anra wɔ Nzema azɛlɛ zo a. Mɔti asoo bɛda a bɛsosu nwo ɔ? Nzema mgbanyima, amanhene nwo bie mɔ nee arelemgbunli bie mɔ, bɛda a bɛsosu nwo? Nzema arelemgbunli mgbalɛ wɔ ɛkɛ. Nzema arelemgbunli mgbalɛ wɔ ɛkɛ. Medame me diema le belemgbunli. Arelemgbunli mgbalɛ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Na arelemgbunli tane mɔ, bɛmɔ yɛɛ bɛlɛsɛkye Nzema ne a. Ɛnɛ ɛlua Nzema, nyɛvolɛ ngome yɛyi Nzema ɔ. Egyima bɛbuke la, nyɛvolɛ gua nu a. Ɛkulomani mɔ ɛnyia bie ɛnyɛ. Asoo bɛdwenle bɛnwu ye kɛ mɔɔ bɛlɛyɛ la ɔbaboa bɛ ɔ? Aleɛ kye a bɛnyia ezukoa bɛdeda car nu bɛkɔ bɛba, bɛkɔ bɛba, bɛndwenle maanle ne anwo. Bɛka hanle bɛlɛtudu ayile bɛahu menli. Bɛka hanle bɛlɛbɔ menli kpa maa bɛazɛkye menli. Ɛnee Adamus, menli mɔɔ gua nu hanle la, nyɛ ɛtane mɔɔ bɛlɛfa bɛayɛ sua ne azo amaa. Ɛkɛnwu bɛwula bie wɔ paint nu o, bɛhu ye. Ɛkɛnwu bɛdo bie wɔ azule ne anu, bɛhu ye. Ɛkɛnwu bɛkyekye bie anaa bɛhu ye bɛdo azule ne anu. Ɛbakpondɛ dedee la, ɛnnwu menli mɔɔ yɛ zɔhane adeɛ ne a. Yɛde yɛ azɛlɛ zo yɛayɛ nyɛvolɛ. Ɔnam mɔɔ bɛbali na bɛawu ne la, egya nɔ gya kyenle bɛwu. Wɔ deɛ wɔyɛ wɔ adwenle kɛ ɛsɛkye Nzema ne na wɔawu. Na yɛnrɛmaa ɛnrɛzɛkye Nzema ne kɛ wɔawu. Na yɛnrɛdɛnla ɛkɛ ne yɛnrɛmaa ɛnrɛzɛkye Nzema ne kɛ wɔawu. Yɛnrɛdɛnla ɛkɛ. Mɔɔ wɔli la yɛɛ wɔli a. Wɔnyia nwo bɔbɔ ezi wɔdɔne azɛlɛ 20 nyanyan bɛyɛ kɛ. Wɔdɔne azɛlɛ wula kɛ wɔbɔ maa Akufo-Addo. Wɔnyia nwo ezi wɔdɔne azɛlɛ wula kɛ wɔbɔ maa Akufo-Addo. Na Akufo-Addo ye sua zo Akyem, dekɔ azɛlɛ ne ɛkɛ ne ɔ. Asoo egya nɔ gya ɛda a ɛdwenle? Ɛdwenle Nzema maanle ne anwo? Asoo ɛdwenle ɛnwu ye kɛ Nzema ne ɔlɔ menle ɔ? Asoo wɔdwenle wɔnwu ye kɛ Nzema ne mgbanyinli bie yɛɛ apele yeliele do ɛkɛ ne mɔɔ ɛnɛ ɛde zo la? Nzɔne ati a bɛkulo abule zɔhane na bɛndwenle zɔhane a? Abule duma nu ti, debie a mebahale edwɛkɛ bɛ ɛnɛ. Kɛ ɛnɛ aleɛ bahye na bɛadoa bɛ nyɛleɛ ne azo yɛɛ bɛwɔ a. Mɔti ɛnea nwo a ahenli mɔɔ ɛlɛba wɔawu. Mɔti kɛkɛ bɔ Nzema ne abɔlɛ. Mɔti kɛkala bɛyɛ mɔɔ bɛlɛtete ezukoa bɛadɔ mgbavolɛ mɔ. Bɛlɛtete ezukoa bɛamaa Nzema mgbavolɛ kɛ bɛaho bɛtia Nzema koyɛlɛ eku ne. Na yɛmɔ bɛnwu ye kɛ zɛhae mgbavolɛ ka mɔɔ bɛdɔ bɛdua bɛ kɛkala. Ɛnee ezukoa ne bɛdɔ bole mɔɔ kɛkɛ ezukoa ne ɔnrɛwie. Adwenle evinli mɔɔ bɛlɛyɛ la ati, bɛlɛtete ezukoa bɛava bɛadɔ Nzema mgbavolɛ mɔɔ bɛze nɔhalɛ. Ɛnɛ bɛlɛba bɛarali bɛ nzi ɔnam ezukoa anyebolo duma nu ti. Mɔɔ bɛlɛyɛ la bɛnlea boɛ. Mɔɔ bɛlɛyɛ la bɛnlea boɛ. Yɛɛ bɛdabɛ noko mɔɔ bɛlɛdie ezukoa bɛaho bɛatia Nzema koyɛlɛ ne, Nzema ngamɔ nu, Nzema fofolɛ ne mɔɔ yɛka wolo nuhua mɔɔ bɛlɛko bɛatia la, bɛnlea boɛ, na tone ɛngɔ tone. Yɛɛ debie biala noko mɔɔ bɛlɛyɛ la, ɔgua yɛ sa nu. Ati bɛ nwo kɛdɛba yɛɛ bɛlolua yɛ avinli, yɛɛ bɛtendɛ, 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 na bɛadielie edwɛkɛ na bɛava bɛahɔ. Bɛnlea bɛ nwo boɛ. Na ewiade ɛka mɔɔ yɛwɔ nuhua, debie biala mɔɔ lɛ mɔlebɛbo la, ɔlɛ ye awieleɛ. Bɛsusu kɛ ezukoa ɛka mɔɔ bɛlie la, yɛbali bie ɔ. Noko akee yemɔ a adɔ ɛkɛ ne mɔɔ awie biala de la. Sonla dee ɛlua ewiade a, ndwenle kpalɛ na ndwenle ɛtane. Duzu debie yɛɛ bɛkpondɛ wɔ ewiade anu a? Nzu debie a bɛkpondɛ wɔ ewiade, nzu debie a bɛra kɛ bɛbakpondɛ wɔ ewiade anu a? Bɛbalie ezukoa ne bɛali ɔ, na bɛhakye kɛ bɛ mra nee bɛ nlɔnra, ezukoa zɔhane bɛnwonyia bie bɛnwoli. Ɛhɛɛ, bɛnwonyia bie bɛnwoli. Ewiade ɛka sonla ɛlɛyɛ debie a dwenle nwolɛ. Bɛgyakyi mɔɔ bɛlɛyɛ, mɔɔ bɛyɛ bɛ nwo kɛ asɛɛ bɛle menli mgbalɛ bɛwɔ Nzema Koyɛlɛ Eku ne anu, na bɛlɛpɛ bɛ nwo bɛlɛlielie ezukoa, na bɛaho bɛatia Nzema Koyɛlɛ Eku ne la, bɛnlea boɛ. Bɛnlea boɛ. Na ɛwɔlɛ ɔfa anyebolo yɛɛ ɔfa ɔka. Mɔɔ bɛlɛyɛ la sɛ bɛangyakyi a, yɛdayɛ noko yɛnwomaa bɛ nwo ɔnwodɔ bɛ. Bɛhakyi bɛ nwo anloma konekone. Yɛɛ bɛlolualua sonla nu. Yɛɛ bɛtie ɛke, bɛtie ɛke na bɛava bɛahɔ. Bɛnlea boɛ. Na debie biala mɔɔ yɛwɔ ewiade anu la, ɔlɛ ye awieleɛ. Debie biala mɔɔ lɛ mɔlebɛbo la, ɔlɛ ye awieleɛ. Bɛndwenle bɛ mra mɔɔ bɛwo bɛ, mɔɔ kenle bie dedee Nzema ne, kpalɛ mɔɔ bɛayɛ na bɛ mra adɛnla nuhua, na bɛanyia anyelielɛ, na bɛ deɛ bɛkulo kɛ bɛboka eku nee awie mɔ na bɛsɛkye Nzema, bɛnlea boɛ. Ewiade ɛka mɔɔ ɛbalua la, yemɔ yɛɛ ɛbapɛ a. Awie biala ɛnle ɛkɛ ne mɔɔ ɔbalua bɛdɛ na yeapɛ bana ɔ. Ɛdua bɛdɛ a, ɛbadu bɛdɛ. Ɛdua bana a, ɛbapɛ bana. Boti mɔɔ bɛlɛyɛ la, bɛnlea boɛ. Bɛmmato ezukoa anyebolo duma nu ti. Na ɛleka mɔɔ Nzema ne ɛtete ɛhɔdwu la, bɛaboka menli ɛmaa bɛabɔ Nzema ne abolɛ. Bɛmmato ezukoa anyebolo. Na ezukoa yɛ fo na bɛnga bɛntafe. Bɛdwenle bɛ mra nee bɛ nlɔnra mɔɔ ɛlɛba la anwo. Bɛdwenle bɛ mra nee bɛ nlɔnra mɔɔ ɛlɛba la anwo. Na bɛgyakyi ezukoa mɔɔ bɛlɛtete bɛava bɛamaa bɛ la, na bɛaho bɛatia Nzema Koyɛlɛ Eku ne. Ɛnɛ alemgbunli ɛhakyi boxer. Yɛɛ bɛbobɔ bɛ nwo kɛlɛ gbungbungbungbun a. Alemgbunli ɛhakyi bɛ nwo boxer. Yɛɛ bɛbobɔ bɛ nwo kɛlɛ wɔ azɛlɛ duma nu ti. Na azɛlɛ ne mɔɔ bɛlɛpele, mɔɔ ti a bɛlɛko bɛabodaboda bɛ nwo la, ɔ menle ne yemɔ a le nwane? Gyakyi belemgbunli se yɛɛ Kaku Aka bie ne, yemɔ ɛpele. Dedee yeva ye mogya yedo ɛkɛ ne, yeva yedɔ Nzema azɛlɛ ne yedo ɛkɛ mɔɔ ɛnɛ ɛlɛbobɔ nwolɛ kɛlɛ la. Bɛdwazo a bɛlɛka edwɛkɛ a, edwɛkɛ mɔɔ bɛlɛka la, bɛngulo bɛnwu kɛ edwɛkɛ mɔɔ bɛlɛka la, ɔnle edwɛkɛ kpalɛ na bɛlɛka. Bɛ nyunlu gua zo pɔtɔɔ zɛ. Na mese mebɔ mpae kɛ Nzema alemgbunli ɛtane mɔ nee amanhyenle ɛtane mɔ ɛha la, konle dɔ bɛ avinli na bɛaho bɛabodaboda bɛ nwo na bɛ funli ɛgugua Nzema gua ne azo na ɔkpɔlɔ. Mɔɔ awie ko bɔbɔ ɛnrɛva bie funli bɔbɔ na yeazie ye a. Abolɛma, anrɛɛ bɛdwenle. Anrɛɛ bɛdwenle, na maa bɛdwenle bɛ ngumgye bɛ ko mɔɔ bɛlɛ la anwo. Na menfa meadoa zo la, yemɔ a le kɛ, kɛmɔ bɛse bɛdabɛ bɛlɛ Nzema ne, na bɛlɛtɔne Nzema ne bɛamaa nyɛvolɛ la, anrɛɛ ɔbayɛ kpalɛ kɛ eza bɛbadoa zo bɛahɔ Abidjan bɛadɔne Bassam noko. Ɔsiane ati a le kɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka, tɛ Nzema anwo kye yɛɛ ɔlie ɔdo ɛkɛ ne, ɔliele Bassam noko ɔboka nwolɛ. Bɔbɔ ɔdɔne ne ɛha ne, na awie biala anwu kɛ bɛyɛ deɛ. Part 1, part 2 bara. Bɛhakyi bɛ subane. Na bɛ subane bɛlɛ la, ɔnle kpalɛ wɔ Nzema azɛlɛ ne. Bɛdwenle. Bɛdwenle. Bɛdabɛ anrɛɛ bɛzo sumi. Na bɛnwu ye kɛ Nzema ne, menli mɔɔ wɔ zolɛ la, bɛle kɛ bɛdabɛ na bɛnle nane. Na bɛgyakyi abolɛ ne mɔɔ bɛlɛbɔ la. Ɛdawɔ biala mɔɔ ɛ sa baha video ɛka la, adiema, send maa ɛ gɔnwo, maa ɛ gɔnwo send maa ɔ gɔnwo. Na Nzema alemgbunli nee amanhyenle bie mɔ, bɛlɛdi Nzema ne awu. Bɛlɛfa Nzema bɛabɔ bɛ abolɛ, bɛlɛtɔne Nzema bɛamaa nyɛvolɛ. Sɛ yɛanga Nzema ne anwo bie a, kenle bie dedee, yɛ nwo bayɛ alɔbɔlɛ. Ɛti adiema mɔɔ ɛlɛtie me la, ka Nzema ne anwo bie na ɛle simanli. Meda bɛ ase. Bɛ diema raalɛ Queen Elizabeth, yɛɛ bɛde ɔ ne la. Nyamenle yila sonla ko biala kɛ basend video ɛhye yeaboa bɛ gɔnwo la.